Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. J'espère que vous allez bien. Ass-agi xtareɣ-awen-d un sujet qui est vraiment très compliqué. Et d'ailleurs, je me pose la question, est-ce que je suis au bon endroit bac ad wen-xedmeɣ live-agi-ni? Et donc, d acu ara wen-d-iniɣ, yiwet lḥaǧa kan, belli d acu i yeṭṭfen le monde-agi, nenna-d yakan tikkelt iɛeddan, i t-yeṭṭfen, c'est le sexe. C'est quoi le sexe? Donc, d acu ara wen-d-iniɣ nekkini? Arrac imecṭaḥ ma llan ttnezzihen, ǧǧet-ten ad nezhen. Lɛibad imeqqranen ma ttnezzihen, ǧǧet-ten ad nezhen. Axaṭer le sujet n wass-agi-ni ihedder-d f le sexe. Donc, c'est très important ad tɛelmen medden merra, surtout la communauté n Leqbayel. Donc, akken i d-nenna, d acu i d le symbole de la Kabylie? D acu i d le symbole n Leqbayel? Wa i d-yefkan d acu i d le symbole n Leqbayel, steɛrfeɣ s yis-wen. Il y a deux choses i yellan d le symbole n tmurt n Leqbayel. Bac ad wen-d-fkeɣ une idée akkagi-ni, bac ad wen-d-fkeɣ une petite idée, eh ben, le mois d'août-agi-ni, iruḥ-aɣ les deux symboles de la Kabylie. Maɛlic. Et donc, nenna-d, le sexe, c'est quoi? Il y a deux choses dans le sexe. Il y a le sexe féminin, il y a le sexe masculin. Donc, avant de démarrer, d acu d l'histoire-agi tura n le sexe-agi, aṭas i d-iceggɛen message, d acu ara txedmeḍ, d acu ara txedmeḍ, bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ, ad wen-d-fkeɣ la comparaison entre les penseurs européens, neɣ iṛumyen, ad wen-d-fkeɣ les penseurs, par exemple, n Leqbayel. Wid n zik, wid i d-isnulfan tafransist d wid i d-isnulfan taqbaylit. Ad twalim belli les anciens-nneɣ, ils ont toujours respecté la femme. Respectin toujours tameṭṭut-nsen, yemma-tsen, d'ailleurs ma tremarkim, Leqbayel-nneɣ ur ttawin ara imawlan-nsen à la maison de retraite. Akka neɣ xaṭi? Et donc, ils respectent la famille, ils respectent tayemmat, tameṭṭut, yelli-s, et cetera. Donc, ayen iɛnan merra le féminin, ils le respectent. Et donc, iṛumyen, puisque xedmen-d le sexe, ad nuɣal ar ɣur-s, d acu-t? Anida d argaz i yettkumandayen f tmeṭṭut. Ça veut dire tameṭṭut zik-nni akk-ya, tameṭṭut c'est un objet. Elle m'appartient. D'ailleurs, znuzuyen-tent même. Mi deg tmurt n Leqbayel, i wen-d-nniɣ belli leqmaqem-nneɣ Leqbayel n zik, ama d argaz ama d tameṭṭut, ara wen-d-ssefhameɣ yiwet lḥaǧa. Ad wen-d-ssefhameɣ lḥaǧa, belli d tameṭṭut toujours i yettkumandayen deg tmurt n Leqbayel. Acuɣer? Ad wen-d-nuɣal ar ɣur-s. Ad wen-d-poser juste une question. Le sexe. Est-ce que yella kra n yiwen i t-id-yeɣran à l'envers? Sexe. Ɣret-tt-id à l'envers, ad tfehmem yiwet lḥaǧa. Je suis sûr belli akken aql-aken tketbem bac ad teẓrem amek ara t-id-tɛiwdem, mais c'est pas grave. Ad wen-d-fkeɣ juste yiwet lḥaǧa. Donc, le sexe, nenna-d, il y a le féminin, il y a le masculin. Par exemple, de la dynastie asiatique, par exemple, anida d-nnan, il y a le yin et le yang. Ça veut dire, ayen iɛnan merra l'opposé n wayeḍ. Iṭij, aggur, ṣṣbeḥ, leɛca, ṭṭlam, tafat, et ainsi de suite. Le bien et le mal, daɣenni, c'est le yin et le yang. Et donc, di tmurt n Leqbayel, ils ont fait quelque chose de vraiment formidable. Mais steɛrfeɣ s yis-sen, voilà. Même avant Mulud Mɛemmri, avant Kateb Yasin, akk, et cetera, hein, heddreɣ-d f les années 30 neɣ les années 20, parce que mačči am d asmi d-iffeɣ Kateb Yasin, i t-iṛḥem Ṛebbi, i d-tennulfa teqbaylit. Non. Et donc, Leqbayel-nneɣ zik d tameṭṭut, anida elle a façonné la Kabylie comme une poterie. D'ailleurs, nniɣ-awen-d aniwa, d acu i d le symbole n tmurt n Leqbayel. C'est très simple. Tamurt n Leqbayel, ara ken-awiɣ ad twalim. Attends, oui. Llant deux choses a wladi. Tura ad ken-awiɣ ad twalim. D acu-tt tagini? D taneqleṭ a wladi. Ad wen-d-sekneɣ yiwet tbexsist dagini. Hatta, hatta da. Voilà. Hatta tayeḍ da. Hatta tayeḍ dagi d aqerquc. Et donc, juste, ça va, vous allez bien les enfants? Ça va? Eh, Sami, tu vas bien? Nour El Houda? Youssef, ça va? Donc, nenna-d, le symbole de la Kabylie, il y a deux choses. Donc, yella uzemmur, llant tbexsisin. Nekk ɣer-i, wagini, c'est ça le symbole de la Kabylie. C'est pour ça wen-d-nniɣ le mois d'août iruḥ-aɣ kullec deg terɣi-nni i yerɣan akkenni. Tura acuɣer i wen-d-sekneɣ abelluḍ, tura ad nuɣal ar ɣur-s. Donc ad wen-d-iniɣ amek Leqbayel n zik, anida même d tameṭṭut, nekk ḥsab ya Ṛebbi d tameṭṭut, après ur ẓriɣ ara, xedmeɣ des recherches, ufiɣ-d belli d tameṭṭut i isemman i wayen i nettɛic, wayen i nettwali, tizemrin, ṭṭjuṛ, ṭumaṭic, tout ça, ḥsab ya Ṛebbi d tameṭṭut i s-ifkan isem. Ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer. Elle est très maligne tmeṭṭut. Et donc, Iṛumyen, le sexe masculin, le sexe féminin. Iṛumyen, comme d argaz i yettkumandayen, d acu i yexdem, yerra tout ce qui est i iǧehden, yerra-t masculin. Ayen ur yeǧhiden ara, yerra-t féminin. Ça veut dire argaz yeǧhed, tameṭṭut ur teǧhid ara. Sauf que argaz yeǧhed, tameṭṭut tesɛa autre chose. Donc, une pomme. Une pomme, c'est féminin. Un pommier. Ṭṭejra-nni anda i texdem tteffaḥ. D acu-tt? C'est masculin. Un pommier. Une pomme, un pommier. Une olive, aɛeqqa uzemmur. Un olivier. Donc, une olive, c'est féminin. Un olivier, c'est masculin. Une poire, tifirest. Une poire, un poirier. Ṭṭejra-nni, qqaren-as un poirier. Une banane, un bananier. Une fraise, un fraisier. Et donc, acu-agi merra, wagi d Iṛumyen, parce que asmi d-tebda ddunit, asmi bdun commencer les linguistes, xedmen-d ismawen, xedmen-d les sexes-agi féminin, masculin, fkan merra ayen i iǧehden, fkan-t i wergaz. Ayen i yeǧhiden ara, fkan-t i tmeṭṭut. Sauf que tamurt n Leqbayel, qui sont toujours dans la contestation, mais zik-nni, c'est une contestation logique. Yenna-yas, non. Yenna-yas wergaz, afeḥli aqbayli zik, yenna-yas, non. Yenna-yas, ad nɛiwed akk nekni. Malgré tekcem-d Fransa ar tmurt, mais jamais ad nawi leɛwayed-is. Ce qui veut dire d acu i xedmen? Une olive, un olivier. Amek i s-texdem tmeṭṭut? Tenna-yas, aɛeqqa uzemmur, c'est masculin. Tazemmurt, c'est féminin. Ce qui veut dire d tazemmurt i iǧehden f uɛeqqa uzemmur. Ad wen-d-rnuɣ yiwet nniḍen. Ifires. Ifires, c'est une poire. Acu i s-texdem? Tifirest. Ṭṭejra, tifirest. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ. Tteffaḥ. Ṭṭejra-yis, tatteffaḥt. Alors que s tefransist, une pomme, un pommier. Donc, nenna-d, est-ce que d argaz i d-ixedmen taqbaylit neɣ d tameṭṭut? Nekk ɣur-i, imi rran ayen i iǧehden, c'est féminin, ça veut dire tameṭṭut tesɛa amkan-is di la société. Ça veut dire tameṭṭut, c'est pour ça i d-nnan imenza, argaz d lsas, tameṭṭut d ajgu alemmas. Ce qui veut dire tameṭṭut tesɛa la place-is di la société. Sauf que, sauf que llant kra n leḥwayeǧ, puisque tameṭṭut-nni, elle est très maligne, deg zik-nni, d acu i texdem? Ayen n diri merra, terra-ten masculin. Ad wen-d-fkeɣ un exemple. Abelluḍ, tabelluḍt, malgré tabelluḍt d ṭṭejra-nni. Acuɣer? Parce que yella ubelluḍ n yilef, yella ubelluḍ lɛali. Et donc, la comparaison i xedmen d acu-tt? Nnan-as, puisque ṭṭejra d ṭṭejra, et donc tesɛa ljedra, tesɛa les racines, tesɛa daɣen les feuilles, les branches, akk, et cetera. Et donc, ḥesben-tt wid n zik, Leqbayel-nneɣ, ḥesben ṭṭejra-nni am akken d argaz tmeṭṭut. Abelluḍ-agi-nni d dderya-nsen. Donc, abelluḍ n yilef d win i yesɛan dderya yeffɣen i ubrid. Abelluḍ lɛebd d abelluḍ i iqeɛden, makken ur yeffiɣ ara i ubrid. Sauf que llan ubelluḍ s tcucay, tagi-nni ur s-faqen ara, tagi ad wen-d-iniɣ d acu-tt après. Donc d acu xedmen dagi-nni daɣen-nni? Fkan takermust, ǧǧan-d akermus. Akermus, c'est masculin. Anwa i d-yennan acuɣer? Ad wen-d-iniɣ acuɣer. Smeḥt-iyi ma ur nettripondi ara. Les figues de Barbarie, ass-agi waqila. Donc, azul fell-awen. Smeḥt-iyi. Donc, nenna-d takermust, féminin, alors acuɣer ur s-semman ara akermus? Eh ben, win i d-yettaken takermust-nni, ad s-semmin takermust. Akermus, takermust. Non, xemmen-as l'inverse. Acuɣer? Parce que deg zik-nni, la mentalité n urgaz tuɛer, argaz s lhiba-s et tout ça. Donc takermust c'est féminin, akermus c'est masculin. Ça veut dire yesɛa isennanen. Init-iyi-d anwi yezmer ad iqerreb akermus. Ce qui veut dire ufa-t uqbayli zik-nni yettwaxdem ccɣel ukermus. Yiwen ma yezmer ad t-iqerreb, yiwen ma yezmer ad t-iner. Ḥemmam ad truḥeḍ ad t-sserɣen ur ireqq ara. Yerɣa ukermus aseggas-agi? Ur yerɣi ara. Ce qui veut dire leqbayel ur ttengaren ara. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ. Tateffaḥt, tateffaḥt, tagi ur tt-ccanjin ara. Acuɣer? Parce que tateffaḥt, abelluḍ, c'est pas en arabe, lbelluṭ. La tuqeɛ, l'essentiel c'est que fehmet-iyi-d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Amek i wen-d-qqareɣ toujours, qqareɣ-awen-d ur ṭṭalayet ara d acu i d-qqareɣ, qqimet-iyi-d d acu i yellan dagi-nni. Kecmet-iyi-d ar dagi-nni, kecmet-iyi-d ar dagi, thedrem-iyi-d. Donc nenna-d anida, nenna-d tateffaḥt, tateffaḥt. Tateffaḥt-ines d tateffaḥt, ttejra-is d tateffaḥt. Acuɣer ur s-ɛawden ara i tagi-nni? Ce qui veut dire lɛebd ma yeqqur uqerray-is akken ay yeqqim. Lɛebd ma yella d lɛali-t akken yebɣa ad iccanji ur ittcanji ara. Donc tateffaḥt tella tzeggaɣt, tella tzegzawt, tella tewraɣt. Ça veut dire d lɛibad lɛali i yellan gar leqbayel-nneɣ, wid yettɛawanen, wid i yuḥwaǧen aseggas-agi-nni, wid akken yettwaḥsaben d tteffaḥ. D titeffaḥin, ça veut dire akken i llan si zik akken i qqimen. Ça veut dire dderya-nsen, imawlan-nsen rebban-ten-id akken, ass-agi qqimen akken. Ça n'a pas été fait au hasard. Donc, d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ deg wannect-agi merra bac ur yettɛeṭṭil ara live-agi a wladi? Bɣiɣ a wen-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa i yesɛan azal-is d ameqqran. Tura le sexe féminin neɣ le sexe masculin, nenna-d tabexsist, taneqlet, tfehmem-iyi-d, mais c'est pas ça le plus important. Le plus important, c'est que c'est l'acceptation, c'est le pardon, et surtout aussi rester dans la logique. Tura ass-agi nwala belli tazemmurt, ma d agla teǧhed, tesɛa des bonnes racines, jedrat, ça veut dire les racines-ines wten mliḥ ar lqaɛa, yiwen ma yezmer ad tt-iɣḍel. Init-iyi-d, illa kra n wass i teẓram iwet-d uḥemmal n waman, iqleɛ-d tazemmurt? Jamais. Illa kra n wass i d-iwet uḥemmal, iqleɛ-d taneqlet? Jamais. Les deux symboles de la Kabylie. Tazemmurt, azemmur akked tneqlin. Et donc, ass-agi-nni, ma d agla, c'est féminin d tabelluṭ, neɣ d abelluṭ, neɣ d akermus, neɣ d takermust, l'essentiel, c'est que le masculin et le féminin dduklen. Ma d agla dduklen, ttejra-nni ad tefteḥ, wa d-tefk lfakya-s. Axaṭer tura, alukan ad nsiyi ad nessipari les fermiers akked inat, ad nuɣal ar tinna la logique, ad s-neqqar anwa i d-izwaren, ma d aɛeqqa neɣ d ttejra akked et cetera. Nekkni tagi on s'en fout. Ur nkeččem ara dans les complications parce que ur neẓra même pas ansi d-tekka tagi. Neẓra yiwet n lḥaǧa, tazemmurt, ma d agla ur d-tefki ara lḥaǧa ara yečč lɛebd neɣ lḥaǧa n lfayda, acu i s-xeddmen? Ɣeḍlen-tt. Ad tt-ɣeḍlen, wa s-xedmen, wa tt-leqqmen, ad d-tefk lḥaǧa niḍen ara d-ifken lmakla. Ce qui veut dire ass-agi-nni di la société-nneɣ, ma d agla, inijel, tizwal. Ouais, tizwal, inijel. Toujours, tout ce qui est négatif, deg yergazen. Bon, nɛedda-yas tagi, mais c'est bien, c'est bien. Rnut-d, rnut-d, nekkini wi yufan ad yi-d-ternum des idées encore plus. Donc, nenna-d ass-agi-nni. Donc, ttejra, ma d agla ur tettelḥaq ara lfakya, ur tettelḥaq ara ayen ara yečč, lɛibad gezzmen-tt. Ça veut dire, yewweḍ-d lweqt anida lɛebd, il n'est pas productif, ad k-tesgerrif. Lɛebd, ma d agla daɣen-nni, par exemple, tella lfakya, mais ulac ttejra, wara d-iǧǧen lfakya-nni. Ça veut dire, les deux sont compléments. Donc, ass-agi-nni, d acu ara d-nini? Belli, mebla ttejra, ur tettili ara lfakya, ma d agla ulac lfakya, parce que ulac ttejra. Ass-agi-nni, ma yella urgaz, ma yella ulac argaz, ulac tameṭṭut, ma ulac tameṭṭut, yella urgaz. Même yella l'insémination artificielle, mais n'empêche que toujours yella liquide n urgaz i s-ixedmen l'insémination artificielle. Voilà. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ a wlidi? Xerrubt, a xerrubt. C'est vrai que ça fait longtemps que je suis là. Mais a wladi, ḥeq Ṛebbi, ata taskra, ata abluḍ, ata abluḍ a wladi. Peut-être tekcem. Après, ma yella nruḥ akka, axa. Ma neɛreḍ, ad neɛreḍ abluḍ-agi ma d agla d lɛali, d acu i d-iɛeqqer, d abluḍ lɛali. Donc, nenna-d ass-agi-nni, tamurt n Leqbayel, ilaq ad tuɣalem ad teẓẓum les symboles de la Kabylie. Ça veut dire ad tuɣalem ad teẓẓum tizemrin, u ad teẓẓum tineqlin. Tura, nekkini, fkiɣ-t-id d awal. Tura, ma yella ur tebɣim ara Leqbayel ad negren, erret-d azemmur-agi-nni d tneqlin-agi. Ma d agla ulac tineqlin akk tzemrin, d wagini i d les racines-nneɣ, d wagi d les symboles-nneɣ. Ce qui veut dire, ufat, nɛemmed-as i la culture-nneɣ ad truḥ. Ass-agi-nni aṭas, aṭas lɛibad yettwaliɣ, kkaten par tous les moyens amek ara ẓẓun tizemrin di tmurt akk, et cetera. Donc c'est une très bonne chose, a wi yufan ad ten-nɛiwen. Malheureusement, malheureusement, nekkni ur nezmir ara ad nruḥ ar tmurt, ṭṭalayem, wissen ad yili le vol, wissen ulac le vol, ur neẓra ara akk amek. On préfère kan ad neqqim dagi arma d asmi ara tqeɛɛed ddunit, ahat ad nruḥ. Yeɛni yiwen ma yeẓra destin-ines, lɛibad ttruḥun ttuɣalen-d, mais llan kra ur zmiren ad ruḥen, llan kra ur ttuɣalen ara, et cetera. Donc, nenna-d, c'est pour ça i wen-d-nniɣ, le sexe à l'envers, c'est l'excès. Ce qui veut dire, lɛebd, argaz neɣ tameṭṭut, s'ils sont dans l'excès, il n'y aura plus de sexualité. Acu ara wen-d-iniɣ, aẓebbuc, taẓebbuct. Ad dani balagi, axabad aɛbezak din, iḥseb-itent-id akk yiwet yiwet. Donc smeḥt-iyi kan ma d agla ur wen-d-ripondiɣ ara. Donc d acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ a wladi, le symbole de la Kabylie, azemmur akk d tbexsisin. Truḥ yiwet ar tmurt, nekk d acu ara k-d-awiɣ, nniɣ-as la seule chose ay d-tawiḍ, nniɣ-as awi-yi-d tazart neɣ iḥbuben, neɣ amek i s-qqaren. Tewweḍ ar dinna, d acu i s-d-nnan? Nnan-as kulci yerɣa, kulci ifuk. Ce qui veut dire, est-ce que la culture-nneɣ tfuk neɣ ur tfuk ara? Est-ce que la culture-nneɣ terɣa neɣ ur terɣa ara? Ad ken-ǧǧeɣ di les commentaires, tzemrem bien ad tdiscutim buygar-awen, u ad thedrem f le sexe. Famid, ad thedrem cwiṭ f le sexe, f la sexualité, tzemrin akked tteffaḥin akked tkermusin. Donc kul yiwen ad yefk ṛṛay-is. Nekkini, smeḥt-iyi ma d agla ur wen-d-ripondiɣ ara, akka i wen-d-qqareɣ d'habitude, ɣɣareɣ les commentaires-nwen merra. Mais wallah, des fois, tellement je suis dépassé parce que c'est ma vie privée, c'est ma vie familiale, c'est ma vie professionnelle. Sɛiɣ lɛibad yettɛawaneɣ daɣen dagini neɣ anda nniḍen. Donc ur zmireɣ ara wen-d-ripondiɣ à chaque fois. Donc d acu ara wen-d-iniɣ kan, belli Leqbayel-nneɣ zik, ils ont défié la loi de la nature. La loi de la nature i yellan zik-nni, anida tameṭṭut tettwaḥqer, aqbayli irra-yas azal-is i tmeṭṭut, yerra-yas, akermus, nniɣ-t-id. Donc yerra-yas azal-is i tmeṭṭut. Ass-agi-nni tameṭṭut, ma d agella tesɛa deg uqerruy-is, ad tṛebbi arraw-is u ad terfed argaz-is. Ass-agi-nni tameṭṭut, ma d agella yeɛwej ṛṛay-is, ad tesɛewj arraw-is u ad tesɛewj argaz-is. Et vice versa, argaz daɣen c'est la même chose, ma yesɛa deg uqerruy-is ad irfed axxam-is, ma ur yesɛi ara daɣen ad yeɣḍel kullec daɣen-nni. Donc a wi yufan ass-agi-nni a wladi, lɛibad merra ad tkonsentrim f le sexe et l'inverse du sexe, le yin et le yang. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen, et à la prochaine. Ar tufat. Acu kan? Abluḍ s tčapunt. Acimi qqaren abluḍ s tčapunt? Acuɣer wagi ur yesɛi ara tačapunt, wagi yesɛa tačapunt? Ha? Acu kan, sya, ad s-tekkseɣ. Ad s-tekkseḍ tačapunt-nni, ad d-iffeɣ kif kif am wagi. Ce qui veut dire, acu yellan la différence gar-asen? Juste tačapunt-agi. Wali d-iffeɣ lmeɛna-s tagi-nni, ad wen-d-fkeɣ ayen wen-iɛeǧben. Après tesɛam ibibiyen. Abluḍ abibi. Ata dagi-nni, abluḍ abibi. Wagi d abluḍ jeddi-tsen. Après setti-tsen, la ma ẓra anda terra. Deg tebḥirt i tella meskint. Allez, à la prochaine, ɛla xir.